Buna sëra te chësc ann nü, bëgnodüs indô a Scenar, trasmisciun d'ert y cultura ladina, incö cun chisc argumënc. Juri Pompanin, n artist jëunn y cun truep talent. Ivan Lezuo à a cuer la storia de Fodom. Ingrid Runggaldier nes lascia udëi nosc mond cun d'autri uedli. Juri Pompanin, n jonn d'Ampëz che fej l liceum artistich, à scialdi na buna man y ince trüpa ligrëza. Al se dà dassënn da fà y al à düta la vita dan da d'ël. I ti audun suzess y sodesfaziuns. Ra mea scora r'é el liceo artistico. Éi scelto de sì inze sta scora parcé che ra fajea par me e parcé che ió laoro el len. E me piajarae sì inaante a scolpì e che deentasse un laoro in futuro. Fejo mascores da pì o manco 2 ane e ghin éi fato pì o manco 16. Oltre a ra mascores fejo calche ciotola o calche sculturina. Me piajarae fei algo de pì grande anche. Canche fejo ra mascores, doro len de zermol e corne de beco, anche ra peliza r'é tacada drio. E i oce i é finte, i beto inze dapò, con inze na luceta LED. Prima de duto ciapo ra mesures del mus de ra persona, in modo che ogni persona r'ebe na mascora personalizada, che ra va solo sul so mus. Canche t'as ra mascora toa, te te afeziones, e l'é na roba che te resta, e l'é pecà ra dà via anche. Scomenzo da na zoca de zermol co ra motosega, canche ra mascora r'é impostada, doro i scarpiei e el martel, tiro fora r'espression e duto, no? Na ota svoitada, tiro fora i buje de i oce e del nas, de ra bocia se r'é daerta, e taco su i corne. Dapò ra coloro coi colori acrilici. Dapò ra vernijo e taco su ra peliza, mè pare fesc l'impianto LED e r'é fenida. Ogni mascora r'é unica, res me dà na sodisfazion parcé che da un toco de len riesco a tirà fora algo. Ió e ra mea famea on fondà un grupo che se ciama Ampezzo Teufel. R'idea de fei el grupo r'é vegnuda canche son sude a vede ra prima sfilades, son de sete, e fejon ra sfilades ca in zona, anche a Dobiaco, Val Casies, Campo Tures. Doron ra mascores che éi fato ió, dute simili. Come da tradizion, se va par ra ciases e in centro con San Nicolò e angiolete, e doron in ste ocasioni ra mascores. Ivan Lezuo, che é chersciü sö a Balsan y à imparè l lingaz fodom impormò tl'eté adulta, é üna de chëles porsones che se dedichëia cun tröpa pasciun al mantignimënt dl lingaz y dla cultura de sü antenac. I libri y i articui che ël publichëia é de gran valüta pur recordè la storia dla Val de Fodom. Mi son nasciù a Bolsan, mio pere l é da Fodom, per dërt da Reba, Palua, e aldidancuoi nos son chi da Palua e mi son l Ivan da Palua. Ence i inom i muda nte la storia. Mio nono davánt de jì a se maridé sa Palua l vegniva clamé del Beché o de chi del Merican, e suo nono l eva chël che l é jù prum fodom via per l'America. L ladin mi l è mparé ben debot tert. A me daidé a descore, baié ladin, l é sté de segur la Comunanza Ladina a Bolsan, che per mi l'é stada coche na scola. Po son vegnù president de la Comunanza Ladina nte i prums agn del 2000, 2001, e ilò mossëve descore ladin. Depierpul che passëva i agn, m'è n ntenù che l Fodom l eva chëla val là che se fon mie reisc. Coscì è metù man a studié la storia, cherì documenc. Mi è studié letre, la storia la m'à dagnëra dërt plajù, e è dezedù de scrive chësta mia tesi soura la storia soziala de Fodom del 1800. Coscì l é nasciù chësta tesi che po l'é stada publicada da l'Istitut Ladin Cesa de Jan. Del 2011 l é stada refondada la Schützenkompanie Buchenstein da Fodom. E nte chësta ocajion se volëva fè chëst liber, na Festschrift, per chël che mi sè l é l unico liber che mi cugnësce de la storia da Fodom, scrit nte trei lingac, a na moda che duc cánc i pobe capì. I Studafuoch da Fodom i é stei fondei del 1887 e del 2012 l é stei festegei i 125 agn de fondazion. Coscita l é nasciù chëst pico liber, n sen de respet e de ringraziament per i Studafuoch che i fesc dagnëra n servisc dassën important per la comunité. L laour che feje nte chëst moment l é chël de na, dijon, na storia de le fameie fodome, le fameie da nzacan, davánt la Pruma Viera. E de fè ence na sort de genealogia de chëste fameie, che no n é na storia de gragn avenimenc o de gragn fac, ma l é la storia de la jent scempla del luoch, che l'à fat la storia da Fodom. Instëssa dij Ingrid Runggaldier che sü laurs é na traduziun, na interpretaziun de ci che d'atri á dit. I mesi ch'ala adora é desvalis, dala parora scrita te sü libri y articui, ala usc ch'an pó ascuté sö tl radio, por rové ales beles imajes de sü documentars che se deura n monn odü cun d'atri ödli. Y chësc fô l'ultimo argomënt por incö. S'odun indô te n mëis. Sté tlo tl zënter de Bulsan ie sciche sté te n paesc, te n pitl luech, che n cunësc duc, n va for te la medema butëiga, n anconta suvënz la medema jënt. L ie n pue' d'anonimità, y n pue' sambën ie son de Gherdëina, y a mi me à chël furmà. Mi lëur prinzipel ie chël de fé traduzions, dantaldut fé traduzions tl ladin, me à for sapù n beliscimo lëur. Da l'autra pert muessi dì cul tëmp chël ënghe pò vester n pue' puech, n ulëssa ënghe avëi n pue' plu de majera desfidedes. For dì mé cun d'autra paroles che autri à pensà y che autri s'à pensà ora, chël me savova cul tëmp ënghe massa puech. Ma nce ti autri lëures che é fat me vëiji ie dantaldut coche tradutëura. Ie son for stata curiëusa de savëi cie che ie do la cosses. Y l scrì ie per mé na maniera de me cunzentré sun tematiches y de elaburé chësta tematiches. N bel proiet che spere che pudon purté inant fova l proiet Gana, ulache on pudù, dijon, ti jì permez ala scritura a na maniera defrënta, che l fova for zeche de nuef, y zeche che n pudova stlù ju po. Un de mi nteresc ie l alpinism, ma te n sëns, dijon, plutosc lerch. Tl 2002 ei fat n film sun l'alpinistes, y da chël film po ie pià via, dijon, ënghe l liber che é fat daldò, che ie basà praticamënter sun biografies de ëiles da paejes defrënc, da tlasses sozieles defrëntes, ma che à abù coche fil cueciun la montes y i crëps. Sce rujenon dl liber sun l alpinism che é scrit, iló fovel zënzauter dantaldut chësta alpinistes, che ie suvënz ëiles che ne ie segur nia for jites la streda plu saurida y che à messù paië suvënz ënghe n priesc aut per pudëi fé chël che ëiles à fat. N'ie nia dut che te toma mé nsci tla mans. Chël ie po segur ënghe chël che é mparà da chësta ëiles pionieres che l à fat d'autra manieres. L bel de dut l lëur che é fat ie propi stat la solidarietà dla persones, y dantaldut dl'ëiles. L'ëiles ie iust states chëles che à abù nteres per mi lëur y che me à purtà inant te mi lëur. Y iló ei sentì na gran solidarietà, n cuer daviert, na empatia ënghe. Ie son n'ëila y automaticamënter me vën spontan de ti cialé a d'autra ëiles, ce vita che ëiles viv y che ëiles à abù. Chësc muessi, la jënt muessi, no, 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 no. L film sun Frida Piazza, chël pudëssa vester n ejëmpl, iló ëila ei mo cunesciù, ëila fova na persunalità particulera. La majera sudesfazion che é abù ie che é pudù publiché ënghe te zaites nternaziuneles, y che la reazion ënghe, dijon, de rezenscions o nsci ora de ca fova bones. Na esperienza che me à dassënn, dijon, nfluenzà ie stata propi la mort de mi fra. Y iló ei udù che l ne n'ie nia dut scincà nsci sambënzënza. De chësta vita che on giatà scincà muessun fé l miec dainora. Se nuzé dl mumënt ënghe y de viver bën uni mumënt che on giatà scincà. Y rate chësc me à segur ënghe purtà a scrì, me à purtà a fé zeche dainora de chël che é pudù mparé. On la puscibltà y chël ons ënghe n pue' l duvier de fé zeche dainora.